का रे बेटो, बेटो काई कर रो हो यार? तुम देखो नी सुला में बुझी गयो हगरू ने, आला टिनका ले आयु। कुण लायु आला टिनका? ए, वो पासे लंबा टांगड़ा करीन बेटू नी, यो लायु। हाँ, मैं कीधु हुक्का हुक्का ले तो आला ही ले आयु, कण क्यां थी। हाँ तो, अबार पाणी पड़ियो तो अबार आला वई ग्या, हुक्का क्यां लाऊं मु? घर ती लाना था के? अब ने के न्या विणोगा ने उज्जैन करोगा तो इस तरह ज वेगा। पाणी वरता में कई वई री कई? हाँ ने, साना लाना था घर ती। दे दे फूंक, सल जागा तो। दे, हला हला थोड़ा ये पापड़ा लगा दांगा, सल जागा। अरे रे, आगे ते पासे ते हवा निकली जागा, ऐसा फूंक दे गई। हाँ, अगली तुरु कई कोनी ने। मम्मी, ए सोरा ने हमजाड़ लीजो। हाँ, नी तो हलगतो तको बुझू तको लकड़ियो है ने, असो असो सेंटाड़ दूं हम। हाँ, हमजाड़ लीजो। पेला तो ओसारू बेटू, टिनका विणार के तो आला ले आयु। हुक्का लातू के? हैं? बेटो, मु तो गुंडी भरीन लायो तोकीने पाणी री ने। साना माना बई जाओ थे, यूं ही लड़ाई करा बेटा बेटा, पर उजेना कार दूंगा थाकी मु, बई जाओ साना माना। है ने? मु तो और हेल्प कराई लो, यो तो बेटो साना मानो ने। हाँ, तो मु तो ले आयो। हाँ, साना लाईन मेल दीधा मैं, टिनका। हाँ, थाको काम है, करो। ये सोरा रे नी, भणवान जावे तो शांति रे। हाँ ने, छुट्टियां राखी अड़ावे उज्जैन रे चक्कर में, ने अबे न्या कई एक न्या लड़ी रा दोई। एक एक दोई रे पड़ेगा ने खाड़ा री, तो दोई ने हुदा कर दूंगा, साना माना बई जाओ चुपचाप। हाँ। लो, भूख लागी री, कतिक देर है रोटा पाणी में, हैं? भूख लागी री मने तो ने। हाल क्यां वई जा रोटा पाणी, हाल तो टेम लागेगा, हाल तो। हाँ, हाल तो आटो मसरियो है ने, हाल अंगेठी लगाड़ी, टेम लागेगा, बाट्या हाल, दार हाल रांधुआ, टेम लागेगा। अबार सा उकरी री, अबार सा पी लो एक एक मग्गो भरी ने। हाँ, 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 वणा, वणा, सा तो पिया। भूख तो नी लागेगा, सा पी लांगा। सा काई, के वगर उकरी पियोगा काई? सा उकरा हाल, स्वाद ही तो साले। आला टिनका ले आयु यो कण क्यां ती ने। हाँ तो, तू लिया तो टिनका, मने कई रो तो, जा लिया, अबे भी लिया जाई ने। मानी जा देख, मानी जा। नी तो न्यू, न्यू उड़ाई दूंगा थाने, न्यू। हाँ। हाँ, तू काले स्कूल आ। हाँ तो कई करेगा, के लड़ेगा के? थार मार साहब ने काले, काले मार साहब ने केवन दे, के दोई ऐसा लड़े थे के कई भणाई रहा थे, हैं? अरे, मु तो मजाक कर रो यार, यो तो ऐसी थोड़ी है, न्यूज मजाक कर रो हूँ तो। यो देखो, बंदा रो हाथ लगे साली क्यों के? हाँ, मु न्यूज मजाक कर रो तो हूँ तो। अरे, टिनका कई आला थोड़ी है, टिनका तो हुक्का है, पड़ पड़ पाएंगी रही तो। मु तो न्यूज मजाक कर रो तो, साली ने रहता ना, वंती कही रो तो। अरे, मार साहब रो नाम लीधु ने डर गया थे, हैं? आज तरा जारे आवे, काले मु आऊंगा स्कूल। का? थे का था आओगा, के पढ़वान आओगा कई? ए, भणवा नी आऊंगा, केवा ना आऊंगा हूँ। थाके मार साहब ने ना कहूंगा के ये काम नी करे। हाँ, अणा ने लावा रो को ने कई सामान, तो लावे कोनी, पाटिया दे दे ने, ए काई नी आवे, ए काई नी आवे। केवा ना आऊंगा हूँ, धीरे, धीरे, धीरे आऊंगा स्कूल। मु तो करूँ काम, का? मु तो करूँ नी, हैं? मारू नाम तो नी लोगा नी, मु तो करूँ काम। हाँ, जो काम करेगा नी, वणे नाम नी लांगा। जो काम नी करेगा, वणे नाम लांगा जाइने। के असी शिक्षा दे रहा के काम धंधा कई नी करे, ने वे पाटिया दे दे नी तो। आऊ, डेमरे प्रे, एक सोरा ने कुटेगा, मैडम मारेगा, मार साहब मारेगा। हाँ, ने जो है नी, रोटी खाई ने, पराता वाणी में फेंक दे, कप प्लेट वाणा फेंक दे, वणी रू कऊंगा हूँ। हाँ, मु आऊंगा, मु खुद। हैं? अरे, मु क्यां फेंकूं, मु तो फेंकू कोनी ने। हाँ, हाँ, थाने कुटेगा, डेमरे प्रे। अबे नी, अबे नी करूंगा, मु अबे रोटी खाई ने परात तोक लूंगा, ने चाय पी ने मग्गो तोक लूंगा मु। हाँ, मु नी करूंगा, मार नाम मत लीजो, हाँ। मारा थोड़ी शक्कर वत्ती लाजो रे, सा मिट्टी पीऊंगा हूँ। का, का बजी? आ पोर तो आपणे उज्जैनी करी थी, तो आपणे झूलो बांध्यो तो, है? अबरके झूलो बांधी रहा? हाँ, बांधा थाके झूला, खूब माथा फोड़ेल था थड़ा पोर। अरे वातन बांध्यो, रासो फेंक दीदो मैं। हाँ, झूला बांधा, दोई लड़िया, के मु झूलूंगा, मु झूलूंगा। ने एक पड़ी गयो, माथो फूटी गयो। कोई कोनी, मारी वारी थी नी, यो बई रो तो आखो दन आई आई ने, मैं कीधु मारी वारी, मारी वारी, मु बहूंगा। हाँ, ने अणे दो वारी ले ली थी, ने मारी एक वारी आई, तो फिर के मु बहूंगा। हाँ, ने तो एकदम खेसवाई गयो, तो पड़ी गयो यो। रासो पकड़ाणो कोनी, और मने मारियो उल्टो ऊपर थी ने। कोनी, थे पेला है ने, पेला मारी वारी ले ली थी। हाँ, मु आयो तो मैं कीधु पाणी पी न आऊं, तो के के "हाँ, मु थार वारी ले लूंगा।" ने फिर बाद में बेवान गयो तो के मारी वारी है, हैं? हाँ, वो तो थे खेसियो जदे पड़ियो मु। अरे, अबे वई जा के थाक पड़नू नहनू सब वई गयो ने, सा पाई दो मने, भूख लागी री खतरनाक। हाँ। उकरीज री, धीरे धीरे, सालीज रो सुल्लो, अबे काशी दई रहा, उका दांगे, उकरी री। तमे बाट्या करोगा, बापला करोगा, हैं? बापला कर दो, बापला हाउ लागेगा। ना, ना, मार में बापला नी है का, अतरो जात नी वे। हाँ, बाटिया करूँ हम तो। हाँ, जात नी वे मारती अतरो। ने घी भी कोनी अतरो, बापला अतरो। हाँ, कम लाया घी, 100 ग्राम घी, 100 ग्राम में कई वे। तमे राखी पे मामूसा आवेगा तो करो कोनी बापला, वण टाइम खावांगा, हाँ। हाँ, हाँ, वण टाइम तो करांगा नी। हाँ, करांगा, खूब खाजे। कतरा खावेगा तू? मूं 10 बापला खाऊंगा। ए बेंडा, 10 बापला, पेट फूटी जा, 10 बापला कने खावा, हाँ, तने के खावा, एक दो बापला खावेगा खाली, ज्यादा नी खावा। ए, मैं खादा, वहाँ दुकान पे खादा, मैं 10 बापला खादा, 10 रुपया रा दिया था वणी, 10 रुपया रा छह दे जाता तो मैं 12 खादा और, हाँ, 20 रुपया रा खादा, 10 बापला, हाँ, 12 खादा। अबे यो नगे आई रो, 10-12 बापला खावा हरीको। अरे यार, मारी बात नी मान रा, मैं खादा यार, पाणी में डुबो के, डुबो के दीदा मने, 10-12 खाई गयो हूँ। ए, वी कई? ए, वी तो पाणी पतासा है, पाणी पतासा, वी तो मैं 20-25 खाई जाऊं। बापला अलग है, बापला नी देख्या के थे, हैं? बापला बाटी हरीका वे, बाटी हरीका गाटा गाटा, हाँ। का मामा, कई बापला बाटी हरीका वे, बारीक बारीक, बड़ा बड़ा वे। अरे, वण दन आपणे जिम्मा नी गया था, ने वहाँ खवाया था वी, थारती आदू बापलू नी खवाणू तू, वो यहाँ भी बास पे मिल्या था वी, बाटिया रा वी बड़ा बड़ा, घर ने हर ने। अच्छा वी, ओ, वी तो खाई रहा क्या? वी थोड़ी खावा अतरा। मूं तो वी कही रो तो पाणी पतासा, हाँ, वो एक लोग आवे वेसवा ने, वणी कंती खादा था, मैं तो वणा रू कही रो तो, पाणी में डबो के डबो के दे। लो, सा उकरी गी, फटाफट दई दो तो सा, सबने मूं साणी दूं, फटाफट दई दो, नी तो फिर सर कने, स्कूल कने जाई ने फिर कहिए कि सबरी वेगा। हाँ, शिकायत वेगा हगरा री, ले आओ, फटाफट ले आओ। ओ, शांत, मूं दई दूंगा, हाँ, मूं दई दूंगा, सबने दई दूंगा, हाँ। कहो दादा, यो पाणी कई कर रो है? पाणी तो आई रो कोनी ने, हैं? उज्जैणी कर रहा लोग ने कई आई रो कोनी पाणी, कई है अबार। आज वणी गाम में भी, आज आपणे गाम में भी है ने, पाणी रो ज माहौल नगे नी आई रो ने। आवेगा, आवेगा, पाणी तो उतरड़ियो, आवेगा पाणी तो। पर अबार कई उगाड़ भी जरूरी है। हाँ, ये तो कहिएगा, पाणी पाणी में खराब हो जाए सोयाबीन, उगाड़ भी जरूरी है। सब बता दीजिए, आपणे आपणे कतरी कतरी बाटियां खाओगा, बता दो फटाफट। मूं तीन बाटी खाऊंगा, भूख घणी जोर ती लागी री मने, हाँ, तीन बाटी खाऊंगा। मूं चार बाटी खाऊंगा, हाँ, अणी ती ज्यादा भूख मने लागी री। ई सब है नी, एक एक डेढ़ डेढ़ बाटी रा मेहमान है, हाँ, ने सब तीन तीन चार चार खाई लेगा। खवाड़ूंगा सोरा, हाँ, नी खादी है नी, तो फिर देख, दौड़े दौड़े ने कुटूंगा। हाँ, एक लोग है नी, हाइडो भाई ने कदी देखियो थू, जिम्मा ने गयो तो कम से कम तीन बाटी जगह पांच बाटी खादी, तो पेट ने फिर पीधू पाणी, ने फिर पेट फुटू फुटू करे, खेर में लाखणू पड़ियो, हाँ, ठंडी ठंडी खेर में पाणी में लाखणू पड़ियो, जदी वणी जीव होरो वियो, तो कई पेट फूटी जाए, ज्यादा खाई लो तो, हाँ। कई बात करो, पेट फूटी जाए? जस नी फूटी जाए, जतरू सई जा अतरू खाणू पड़े, कई यूं थोड़ी के अंदाज मार के, दो बाटी भूख है ने आठ बाटी खाई है, क्या मवाड़ो क्या मने? ओ थारी, देखा, यहाँ तो उज्जैणी वई री देखा, घरे गयो तो वहाँ तो कोई गाम में कोई नगे नी आई री बस हुई। तो मैं कीधु उज्जैणी है देखा यार आज, तो फिर यहाँ कुड़े आई गयो डायरेक्ट। ओहो, आओ पामणा आओ, कस्तर आया है, वाट भूली गया है। आज तो उज्जैणी था, गाम में वई गई उज्जैणी। आओ, आओ, बो चटाई पे, चाय बनी री, चाय पियो। और बोलो, कस्तर आणु वियो? अरे, थोड़ी पैसा जरूरत पड़ी गई यार, मारे किस्त भरनी, ने पैसा जरूरत पड़ी गई, 2000 रुपया री यार, पैसा वे करना पड़े यार, नी तो मारे कई एक लफड़ो पड़ी जावे। अरे दादा, पया तो असे कड़की साली री अबार नी, घी नी लवाणु यो, अबार 100 ग्राम घी ती काम साली रू, पया ही कोनी, घी लावा रा पया कोनी। हाँ यार, अबे पया क्यां ती लावे यार, मार कने पयो कोनी। मारे 20 वारी कापी लाणी है काले, हाँ, स्कूल नी आवन देगा नी तो, 20 वारी कापी चइएगा मने। अरे स्कूल तो जा, खुलन तो दे काले, काल तो वेन दे, ले आवांगा। लो यार, करो यार, क्यां ती क्यां ती व्यवस्था करो यार, कणी कन वे तो लकाड़ो यार, मारे जरूरत पड़ी री यार, 2000 रुपया री। अरे पया रो तो नाम भी मत लो यार, पैसो तो है ही कोनी, अबार 1 रुपयो ही कोनी। का यो कणी रो खेत है यो मेरे? यो पासे, यो थाका दोस्त रो ज खेत है, वणी कंती ले लो, जाओ, अबार खूब है, अबार मंडी करी ने आयो दो दन पेला हो, जाओ लियो वणी कंती। अरे देखा, जाऊं देखा, वहां मिल जा तो ठीक, नी मिले तो फिर थाने देना पड़ेगा यार। ए दादा, हाँ मत भिड़ लीजे, हाँ, ए जने रे ले वणे रे देस कोनी हो, नगे कोनी थारा पैसा, तीन महीना हो गया तो दीदा जा, हैं? अब फिर लेवा ने आयो, दई मत दीजे, नी तो जावेगा कण कण मुंडे, देवा रो नाम नी ले। मैं तो खुद हमजी गयो तो, मैं कीदो कने का दां कई, अरे बात नवड़ी, मैं तो जा तू तो, वहां लेकर जाएगा, जा फटाफट। लो लो, अबे अतरे सा पी लो फटाफट।